Congka mata garida, itu orang bilang nona, nona Ambon. Kalau senyum saja su seng ada lawan, biking laki-laki dorang jatuh hati. Rambu panjang, pipi congka mata garida, itu orang bilang nona, nona Ambon. Kalau senyum saja su seng ada lawan, biking laki-laki dorang jatuh hati. Nona Manado memang putih, nona dari Jawa ayu-ayu, yang seksi-seksi nona dari Holland. Hai. Katong pi mana ini? Volendam. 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 Mau bikin. We are Volendam. Volendam, Volendam. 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 Ah, sana. Volendam, Volendam. Amo, ini amo nih, kantor amo. Volendam ini. The gangster. Bos, why? Oh, itu JP Band, halo JP Band. Ini budaya Belanda. Iya, iya, iya. Tapi orang putih lebih bagus. Orang putih, orang putih Belanda. Kalau senyum saja su seng ada lawan, bikin laki-laki dorang jatuh hati. Nona Manado memang Masih Volendam. Rumah tinggal ini ya? Bagus ya. Ale pung gaya makang biaya. Itu manual. Tadi siang mama pung tamang tadi jaga kuning ini. Kurang ajar. Photoshop. Ya, ya. Volendam. Ya, banget. Dari foto cover. Foto cover. Ini yang pake baju-baju Belanda, toh? Yang foto di sini pake baju-baju Belanda. Iya, iya, pake. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Goed, goed, goed. Kita bikin itu yang pertama dulu, oke? Ya, ya. Hei. Hei. Zullen wij ons daarop erbij gaan? Bisa. Bisa bilang Pak, bisa bilang Pak Wati taruh di sini, tapi bisa. Betul, ya. Ya. Kalau baik dia bilang, ya. Kalau baik dia bilang, extra foto, ah. Kalau baik dia bilang. Papa. Kalau hujan virus yang kasih masuk, kita parkir, dia taruh di motor, nih, Nee, 7, hè? 7 orang, hè? In principe is het alleen voor de heren. Ik hoop dat het allemaal heren zijn, hoop ik dan. Ja. Nee, alleen hun. Nee, alleen hun. Ja, oké. Nanti dia telepon, eh. Nanti dia telepon. Dia mau telepon. Ja? Oke. Di sini, ya. Ya. Di sini semua mesti ganti di sini. Ze moeten het ook aanhouden, handkleren. Ja, maar schoenen moeten uit en de petten moeten. Oke. Dia dong bilang sepatu-sepatu mesti buka dan topi-topi mesti. Oke, oke. Dapat topi dari sini. Oke. Oke. Kalau dapat dia sih bisa. Dapat dia. Maksudnya pas sepatu dia tuh, di sini. Bawa pulang dia, seng. Mau nanya. Aku pilih baju dulu nih. Pilih baju dulu. Kamu dulu, ah, nanti baru beta, beta bikin video dulu. But good for us. Yeah, I know. I have promised your wife, huh? Ya. Bung. Ya, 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 ya. Kas baganti dia mah. Mana dia seng pake? Pake, pake. Beta bikin film dulu. Boleh pake kos kaki, ya? Seng usah buka kos kaki, ya? Iya, iya. dulu ko baby makan es, so, tapi kayak gitu. Tapi ini calon baby juga, ya? I make a film when you're Nih, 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 nih. Yes, sure. Bisa bikin video kalau dia ada. Iya, iya. Ja, hij vraagt dus, even closer, als hij Ja. Kasi Angela bikin, tante Angela bikin. Jadi begini sih supaya romantis tuh. Ayo. Ayo, Clara. Manis. Ayo. Thank you. Okay, you can step into this. Lapus, bed. Shoes? Oh, yeah, pengen apa? With your feet, yeah. You close the button. Dina, Dina lia nih. Ma, jangan marah, Ma. Biasa. Oke. Indonesia servis bagus, eh. Vind je echt niet vervelend, hè? Nee, nee. Ik ben er wel gewoon, ja. Want je snapt natuurlijk, snap jij natuurlijk voor hun heel erg. Ja. Gila banget, Bung. Het zijn bekende popartiesten in Indonesië, dus daar moeten wij even bij zijn. Ik zal het ophouden. And then you go to that side. Gila banget. Oh. So you can step into it, and you can turn around. Okay. And you close the buttons at the front. Ya. Saya ke belakang dong. Saya ke belakang dong. Saya ke belakang dong. Aduh, bagus ini. Allemaal, even kijken. Allemaal balance, ik heb eerst gedaan. Ik betaal het wel hoor. Tapi. Ik krijg alles op stick. Keputusan tante. Pakai topi itu ya. Oke. And you close the buttons at the front. Okay, then I have this for you. Halo, halo. Beta bilang shot, 7 orang di JP, beta juga mau cuma satu shot, boleh? Oke, oke, boleh, boleh. Di sini beta juga beli USB supaya semua ada, ada. Iya, so, so. Okay, then I have this for you. Oh, pakai. Jadi, oke. This one goes around your neck. Di kapang. Oh. Leher gantung di atas. And you can also go to the, over there. Okay, so you can go to that side for your shoes. You need this. Iya, iya, iya. Gila banget. Yeah, air conditioning. Ik moet er ook bij van Dankjewel. You can go to the room next door. Oke. Oh, itu yang pergi lagi. Bapak yang anak-anak tuh. Iya. Thank you, Linda. Jacques zegt ook elke keer schoentjes, hè? Dus nou, deze mensen die net naar boven Okay, then I have this for you. Yap. Kecil. Ze lijkt wel dat ondertussen weer Thank you. Oké, moet ik daar ook nog even de prijs van hebben? Nee, dat weten we al. Want ik bestel er dus een stick erbij. Oke, oke. Oh, ja. Oh ja, natuurlijk. Satu dari itu dua, itu. Oh ja, dan wil ik het nog wel even. Nee, en mevrouw. Ada satu orang tak? Satu sini. Ik heb alleen de trap gezien. Ik heb alleen de trap hiernaast. Eerst gaan we 7 en daarna gaan we nog 2 bij. Ja. 7. Ja? Wih, papa datang. Papa datang. Papa ini, papa. Papa Volendam. Papa Volendam. Papa Volendam. Oh, papa boleh kamu. Gila banget sih, Bung. Ayo, satu gaya, mari. Iya, satu gaya begini. Iya, bisa dong lihat foto. Su larang tadi. Saya bukan bikin video. Bikin video. Iya, su tanya dong dulu. Su larang tadi. Pas kalian doi, weh. Pas kalian doi, ikut foto gaya lain nih. Eh, udah. Pertama JP, 7 dulu. Habis itu Oke, manager, iya. Terus habis itu katong deng semua. Oke. Yes. Look, in the kitchen or in the hall? Kitchen, oke, mau ini di sini ya. Oke, tunggu, tunggu. Orang bilang mesti tunggu, tunggu. Dia dong pukul yang kursi. Di Belanda, orang-orang banyak di sini ya, dan jalan itu, itu sepatu yang mau pake. Iya. Saki ka? Hah? Lu rasa saki ka? Itu sepatu biasa, Saudara. Saya ada buku tanang nih, barang nih, Bang. Siapa? Ik ben Nederland. Oi, jalan sih, karena tadi tengah-tengah. Wes. Keren. Oke, thank you. Mama, eh, mantap. Oh, semua begini aja. Oke, thank you, thank you. Yes, and then also the flowers. Oh, leuk. Bicara dong, pinggang paling habis. Masih aneh, bro. Luar biasa. Look at that. Okay, so everybody make a straight back, look to the camera and smile. Let me see. Yes, you can look to each other. You can look to each other. To each other. And back to the camera. To the camera. And a crazy picture. Crazy. Yes. Iya. Mantap. Okay, you can sit down over here. Okay. You can go more to the side. Oh ja. Bapak mau foto ya? Nee, maar ook even dat we nee, ja. Dus dan houden we op 9, wordt het ook gewoon uitgekleed en dan gaan we even. Ja, oké. Ja? Dat is een klein lullig flesje en dan een grote. Ja, dit wel een grote. Okay, everybody make it straight back again. Smile, there we go. Yes, you can. Yes, you can look to each other. Look each other. And back into the camera. Waar doen jullie zo die foto? Bij de schuim, de haven of de deur? And then a crazy picture, hands in the air, legs in the air. Would you like to be the... Oke. Hey! Ik ben nummer 1. Twee bij de schuim. Oe, katong bisa biking video, seng? Dia masih ini bikin, bisa dibikin. Oh, nee. Ada orang tunggu lai itu. Oke. Ya, ya, stop. Ya, twee bij de schuim. Oke. Dia saya film ya, ada orang tunggu. Ya. Already? Sorry, you can put buka sepatu. Oh, buka. Buka sepatu di sana. Oh, sorry. Ya, ya, ya. Su lupa buka sepatu, lepek kan, eh. Pulang deh sepatu. Oh, oke. Oh, ya. Oke. Mantap, Bung. Mantap banget. Iya. Panggil aja. Jalan, Kim. Terima kasih. Dank u wel. Indonesia, terima kasih. Yes. You look so beautiful. Ya. Paling. Yang semula tuh paling. Paling lucu. Oh, beautiful. Kalau kita bilang. Ini, ini, ini. Ya. Ya, thank you, Al. Ya. Ya. Gila, gila banget sih. My eyes. Want to help? I will help you, yes. Perfect. Oke. Thank you. Oke, thank you. Tadi kong su bilang ke muka. Apa itu? Oke, foto beta dulu. Apa tuh? Foto beta. Belanda, Belanda, beta mau foto. Tantan, beta mau foto. Oh, ya, take a picture. Oh, hij wil graag een foto met je maken. Oh, ya. Taruh ini dulu, taruh ini dulu. Oh ja, natuurlijk. Hij wil natuurlijk. Ya, ya. Ya. Oke, sudah. Ya, ala kang pulang, ala kang cere. Sadap. Ala kang cere. Kirim par Nina. Nina, Nina bongkar kue dia. Bung. Oh ja, tuurlijk. Are you in green? Sorry, sorry. Oke. For the ladies over there, not over here. Kom, we gaan naar beneden. Bedankt, hè, dames. Ya, oke. Bedankt, hè. Thank you. Ayo. Apa itu, tunggu ya? Itu. Oh, sampai ada yang lupa. Come on. Ya, hari ini tuh. Vincent. Oh, sampai ada yang lupa, Om. Ya. Loh. Tuh, dia ini les deng bale. Hah? Dia apa? Kayak gitu? Iya, dia seng bisa paksa. So we have hangers over there. Yeah, put your jackets on there. Oke. Nekat, nekat, nekat. Nekat, standby, sudah. Ini asik sih. Ini asik, ini asik. Satu badan, ya? Go. Apa? Kita mesti lebih peka, lihat dulu. Harusnya lebih santai dulu. Iya. Ustedes arriba. Vale. Vale. Juanita arriba. Con el señor. Hola. Hah? Yang mana? Tadi mau cari topi Ajax, tapi nanti juga. Ayo. Iya. Di sini pasti mahal tampaknya. Apa, Om Frank? Bet mau ambil buat semua orang kayak gini. Oke. Ya, Om Frank. Ya, ya. Semua ikan. Semua ikan. Lebih suka, lebih suka. Iya. Di balik batu. Udang di balik batu. Wow. Hari ini kita jalan-jalan. Katong satu gaya di sini, di Volendam. Dansa. Iya. Dansa di air. Iya, iya. Kita lihat di sana ada air. Ini tulip-tulip ini. Tulip-tulip. Hah? Tesla tuh, Bung. Hah? Om tadi rekam kah? Ya? Dari tadi rekam? Ini rekam. Coba lihat aja bisa. Dokumentasi foto tuh. Kita pengen foto. Nah. Kan biar. Goyang, eh, bagoyang, putar kiri kanan sena anggale. Katong manari sanang hati basudara kandong, eh. Lapa susah goyang barang saja, eh. Jang talalu baku, jang talalu baku jauh, rapat-rapat tariki. Kanapa dong tadi seng lewat, eh? Yo. Jalan-jalan dong. Jalan-jalan dong. Jalan-jalan dong. Jalan dong, jalan dong. Close up dong, close up, close up. Close up dong. Oke. Oke, thank you. Bilang bos. Iya, bos. Bilang bos, kasih cabut topi. Eh, Bang Goya. Putar kiri kanan, se-, anggale.